Apolokiton abasi nu ko Kakise, Emmanuel Oponu, ŋesi abala ebe, erokosi kesi inyikokitosi aswam karaida ikidioko alotok. From here to Kampala now is still not normal because the people have gone back from Kampala, they have gone back to stay. So people are yet to, unless maybe after 1st, that's when people will move. But right now, people are yet to. This is the sad one that I'm telling you now. But it's yet empty. People are still enjoying Christmas. I think maybe after 1st, that's when people can come back. This is when it is Christmas season. People come from territory to the villages, not from the villages. So there are few who are moving. It was only Kampala that were bringing people, but not here. Eŋarakinan lo abasi naka YY, David Asiku, ŋesi abala ebe, mam alosit na abasin egwaunit konye ikidioko noi abasin nu eremortosi kesi Kampala lolo. Kitiriani keda aparasia nu atuboros. We still use the same price as usual. What of the turn up for passengers? We still go normal because since we have not increased prices, the passenger keep on coming. They keep on coming, and we keep on sending more buses. Like on 25th, we sent around five buses. Kampala to Soroti. And also Soroti we sent like three buses. Konye esomak lu abasin nuka Gateway, Innocent Okello, ŋesi abala ebe, karaida epiana aswam, mam kesi ijulakitosi itiaisinei lu alosit. Nowadays we are changing, we are sending like two, not like those days we used to send like three, four. But nowadays we are sending like two because we are still on Christmas. Unless if they come back after Christmas, we shall be sending like four or five. Before Christmas, the transport stands still 30,000, Kampala to Soroti, and Soroti to Kampala, still the transport remained the same. Even up to now in this Christmas season, our transport has remained the same. Konye ice ko bodabodan kesi eyalamasi ebe, ajijim aswam karaida ikidioko ituŋa. Ja aswam cut ikidioko bi bodaboda na konye do aswam ejai cut ber ŋesi etamit. Jo ka aswam cut. Konye ituŋa di ituŋa ikidioko kesi konye ja aswam cut na pele. Apiaŋ o 15 ni pele. Lem, am di do lem nen. Timbere, nare isana lem du icepak ikany. Konye do kapan isana ikany kaarei, idumu jo do 15. To do nare do loboŋ, am do ŋajin, am te do ne do lo sate something. Kejaŋun da, eibuga Soroti ŋesi ikidioko lolo ituŋa noi kitiriani keda bian. Kanuka TV East, Petwa Anyimuto, ko ibuga Soroti.